Ma gä pädihu̲ rä hñähñu. Aprendamos hñähñu. Ki de Ajuä gatho'ihu̲, stä ntinihu̲ nubya ha nuua rä Hmunts'a He̲m'i pa gä pädihu̲ yä thuhu nuya mbon'i ge b'u̲i ha rä ngu na. Ma gä fu̲dihu̲. Buenas tardes a todos. Nos encontramos aquí en la biblioteca Hmunts'a He̲m'i para aprender los nombres de los animales domésticos. Vamos a empezar. De̲ti. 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 Borrego. N'ondo. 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 Burro. Fani. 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 Caballo. T'äxi. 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 Chivo. O̲ni. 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 Pollo. Menjä. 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 Gallo. Mixi. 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 Gato. Däm'o̲ni. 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 Guajolote. Badu. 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 Pato. Tsat'yo. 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 Perro. Ts'u̲di. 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 Puerco. Ndämfri. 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 Vaca. Jamädi gä o̲xkagihe rä paya, tamihu̲ pa ma r'a yä nthotsi. Gracias por escucharnos este día. Nos vemos en otro video.